नेट सद्विचार। 27, 27। पेन अनी गुरु, इव्विर उंदे जोकनी कड़कुन दिस्तेके मुन्ने निम बोन काल कर्रंती इंजेर बोरे नाक पूसी कीतेके, गुरुने मोदल काल कर्रंतोन इंजेर नन वेहंतोन। बारी इत्तेके, वोर गुरुन हंदके मरट पेंदुन सूड पर्कट। पीडी पीडीनल भारतीय संस्कृतिते गुरुनुंदी विशिष्ट स्थान मंता। बेय्ये बाबलिर दिस्वलिर पेंक। गुरुन पेंदुन तेरी वेल्ले पूज कींतट। गुरु ब्रह्मा, गुरु विष्णु, गुरु देवो महेश्वर। मेंजे गुरु, तन्व तन्न करिकीसी, उंडे वर्रोर करिकीनल कींतोर गुरु। तन्न सुद्रेमासी, उंडे वर्रोर सुद्रेमानल कीवल गुरु। अज्ञान इन्वाल सिकटिते पिहची मत्तंग कड़कुन, ज्ञान इन्वाल वेड़चिते सर्री तोहची ज्ञानत सर्री ताकुसीवल गुरु। माकुन उंदी चोकोटन सर्री ताकुसीवलिर गुरुर्पना दहा बोट्टन दंडोस मुज्रा। 28, 28। मरट बच्चोंगो जोकंग हारे मांतट। हो, नन्न गिर हारे मातोनये इंजेर वेर्रे सिल्वक वेहन लासी नीहग बच्चोरो आत्मविश्वास पाहजे। हारे मायवल माकुन मेयवड काहक सोन्नाल कींता। हारे मायवल माकुन बस्केट खराब कियो। हारे मातुर सप्पा इतिहासुन मल्ल तिरिसि लिहि कीतुरे। मेनल वेरि कोसित कीसेरेन मंदना। लडे मायना। अद्दे जिंदगी। जिंदगी हर उंदि जोक माकुन उंदि पून मोक सीसेरेन मंदंत। मा केदल सोडितंग अवेनुन बारिते विचार कीवकने, पून आसते, चोकोटन विचारदे दापि वाटना। मेंजे अस्केन मरट मेया पर्कट। डर्डी एव्वन इन्वल पट हेल्वतुन, अललकु, बाहनेयते मंदंतयो, आतल पट माक बारी मन्नो? वेहाट। 29, 29। रंड पदाल्क नी जिंदगिते बदली कीय पर्रंत। उंदी आत्मविश्वास। उंडे उंदी कीय पर्रंतोन इंजेर नी पोर्रो नीव नीक भरोसा सिल्वाक सोन्वल। एव रंड नग बद सर्री ताकंतटो अहन माव जिंदगी मंदंत। उंडे वर्रोन नमसी पिस्वल नेरो। उंडे वर्रोन नम्मुसीसी पिस्वल नेरो। नमसी पिस्वडगा प्रेम मनंत। उंडे वर्रोन नम्मुसीसी पिस्वडगा स्वार्थ मंदंत। निम ईमंदारते मत्तेके वेल्लेटिर नी सरसो मनवक दानीर। बत्ती, चोकोटनुरे नीक दोस्त आसी मंदंतेर। 30, 30। आपतितुन धन दौलत नच्चो। धन दौलतुन सोयरिक पसंद वायो। दुखुन पिस्वल पसंद वायो। पिस्वडुन सायवल पसंद वायो। सायवडुन पुट्वल पसंद वायो। बत्ती, इव्वेकुन अनुभव आयवक अट्टो। 31, 31। सक्केड सोबत गोष्टी। दुख बच्चोर डेग्गुर आंद इत्तेके, अद वानेकेने तन्वोर, नावोर बोर आंदिरो हेतु कीयुसिंत। धन बच्चोर खराबन इत्तेके, अद वानेकेन तन्वोर नावोन मरुंगनल कींत। इद दुनियते पिस्सन इत्तेके चोकोटपान, मोंडिपट रंड पाहजे। चोकोटपान मायनलिर पोर्रो, मोंडिपट परिस्थितितुन पोर्रो तोहना। डेग्गुर समदूरतग्ग नडितेक तेरी डर्दितुन मरुंग्वा। डेग्गुर लड़ाई मेतेक तेरी उंडे वोर्रोन पोर्रो दया, नेनर, मानवत्वम मरुंग्वा। जग दुनिया वेलितेक तेरी माव जाति रीति, बेय्ये बाबान, माव बोलितुन, भाषतुन मरुंग्वा। माव मन मा केदे मत्तेके मरट बत्तल गिरे मेय पर्रंतट। 32, 32। आतल अदेन सोंचि कीसेर मत्तेके कड़दुन काडेर वांत। मुन्नेत विचार कीसेर उत्तेके वेर्रे वस्संत। इंदके पिस्वल कवसेर पिस्तेके खुशी, गम्मत इन्वल मा पज्ज वांत। बद गिरे मन्नि माव सूडवडगा मंदंत। चोकोटन बुद्धिते सूडतेके चोकोट दिस्संत। खराब बुद्धिते सूडतेके खराब दिस्संत। कड़क मंजि दिस्वक सोत्तेके चोकोट कीय वच्चु। बत्ती, मा मन खराब मत्तेके चोकोट कीय पर्वट। 33, 33। मायननग मत्त नन सादिकीय पर्रंतोन, ना सरसो बतल गिरे आया पर्रंत, नन बत्तल गिरे सादिकींतोन इन्वल तन्व ताकतुन पोर्रो तन्व तन्नतुन भरोसा, आत्मविश्वास इन्वल दिस्सो अद सोनेत हारद मोडित। बोने दिस्वक मकुसीवल मा कड़द काडेर। समदीरकुन तोहवल माव कवत तोड्डी। मरट बस्केट कवसेर मनवल सूडसी खुशी आयवलिर तेरी, माव कवसेर मनवल सूडसी कुट कुट आयवलिर, पेट्टीते कुप्पुट नेरुसवलिरे जास्त। माव कड़द काडेडुन उस्सुम सीवलिर तेरी माव काडेडे येर उन्वलिरे जास्त। आतल मोक बोने सीव सूडा। माव मंदे मत्त दुख, खुशी मकुसी इर्तेके जीत मावय आंत। माव साबे विजयम आंत। 34, 34। टीम वर्क, मीरे मासी काम तुंगवल। समदीरकुने नच्चन इंजेर इन्वल, समदीरकुन तेरी नन्नै डेग्गुर, नाकुन डेग्गुर बोरे सिल्लोर इंजेर इन्वल बुद्धि सिल्ले अद तनम इंतेर। उंदी बोट्ट चुडुर उंदी बोट्ट डेग्गुर मत्तेक तेरी विलुव मारियो। अक्षर लिहि कीयन इत्तेक तेरी घाटो तिंदन इत्तेक तेरी सीयुंग बोट्टंग मीरे मायन। मायनलिर गिरे अच्चोरे। चुड्डुर डेग्गुर इन्वल तेडा मेच्चो। बोन पेर्सपान वोंग। सिनेमा नगा उंदी पाट चोकोट वायन इत्तेके संगीत नेकुसीयवलिर, आर्केस्ट्रा टीम, मेहनत कीतेकेन पाट चोकोट वांत। दाहने माव परिवर मन्नी, माव समाज मन्नी, मरट काम कीयवल जागा आई, बद्दे कर्सवल मन्नी, मीरे मासी कीतेकेन आंत। मरट मेय पर्रंतट। 35, 35। इद भूमित पोर्रो काम सीयवल चोकोटन मर्र इंजेर, काम सीयो अद खराब मर्र इंजेर बत्तै सिल्ले। समदिने मर्रक इंजेर इंतेर। बत्ती, मर्रक नग मायनान काम सीयवलिक कही चोकोटनंग मर्रक, काम सीयोंग अव कही मर्रक मंतंग। इग्गे मरट गिरे अच्चोरे, बोने काम सीतेके चोकोटनूर, सिलेते वाइटनूर। 36, 36। मेंदोत पोर्रो मत्त आंगी मैला आयवक इर्वल। मेंदोत रोप्पो मत्त मन दुख आयवक मन्वल। आयो अद काम। बाहनेयते कपडिन सुकंतटो, माव मंदुन गिरे नेहार नेहार बदली कियेना। अस्केन मरट गून मत्तूर मायनन मोडी बदले माकट। 37, 37। वच्ची सोन्वल मर्रतुन एर वेडितेके पिस्संता। बत्ती, वत्तल मर्रतुन एर वेडिसी मतलब सिल्ले। दुखने, तकलीबने, आपतिते मत्तोर वोन वडकुसीतेके वोना मन शांति आयर। वोना जीव शांति आयर। बत्ती, वोर मूलते अर्तस्के वडकुसीसी मतलब सिल्ले। मा चुट्टम बंदुगनग स्वार्थ मत्तेके मानवत्वम इन्वाल कड़कुन दिस्सो। परन मत्तोर मायनंग पेन मंता इंजेर समझे मायोर वोन, पेन बग्गन दिस्सो। 38, 38। मा पेज्जे मा बारिते माव करब, माकुन वै ईहन रेहची वाटतप, चेहड़ी कीतप वड़कवलिर मरट काम कीवल जागतल ते हर उन्दी जाग मनंतेर। करल वेहाना इंजेर इत्तेके आतुर मा सिरमुट मत्तेके, माकुने चोकोट, माकुने शुभ आंता। बारी इत्तेके आहन वड़कवलिर मावा पाप वोर येच्ची पुण्य माक सींतेर। आहन माकुन चोकोट अनि शुभ आयार। वूर करब, अशुभ आयार। अदेन साटी माकुन बोरो बत्तलो इंतेर इंजेर नाराज आयवकने, चैनते, शांतिते मावा काम बत्तलो मरट कीसेर मनकट। 39, 39। आपति, दुख, तकलीब वातसके कवसेर अवेन स्वागत कीम। इतेके तेना अर्थ निव कवसेर मनवल वातल आपति, दुख, तकलीब मायाड आंता इंजेर आयो। बातल आपति, दुख, तकलीब गिरे मन्नी, अवेन एदुर निलन साटी नाहगा ताकत मंता इंजेर नीव कवत तोड्डे वात आपति, दुख, तकलीबकुन जवाब वेहवल। 40, 40। पुस्तकम इत्तसके, मुदोल पेजितल वाची कीवल शुरू कीसी, आखिर पेजित आखिर लाइन वेरी वाची कीतेकेन बराबर समझे मांता। उन्दुन्दी जोक वाची कीयवस्वाक तेरी कही पेजिन बलमित तेरी वाची कीवल अर्रंता। स्वार्थने मत्तंग पात्रंग, अर्थम सिल्ले अव पात्रंग, दुख आयवलिक घटनंग, खूब वेर्रे वस्वालिक घटनंग वातेक तेरी वाची कीतेकेने पुस्तक अर्थम आंता। दाहने माव जिंदगी गिरे अच्चुरे। उन्दी जोका इद कोटेशन ते, पुस्तक इंजेर मत्त जागते जिंदगी इन्वल पदमुन वाटसी मल्ला उंडे उन्दी जोका वाची कीसी सूडकोको। नीकुने समझे मायार जिंदगी बहान संपूर्ण आयारो। 41, 41। मुन्नेतोर मायनन मन करिकीवल इत्तेके, समदूर्त कोल करिकीवडच्चोर्त कटीन। माव मन, माव बुद्धितुन मुन्नेतोर मायनल समझे मायवल गिरे कटिने। उंडे वोर्रोन बारिते माकुन करेमातल समदूर्त येत बोटनच्चोरे। इद करल की, लब्बड इंजेर सोंची कीसेर मन्नेकेने कर्रुम आतुर वूर, वोड़की आतुर वूर महगटल निष्टे मासेर मनंतेर। हब्बिडोर मा बारिते माव चोकोट वाइट करी कीयना इन्वल आसते, माकुन पूसिकीतंग प्रश्न बद्दे मन्नी, प्रेमते जवाब वेहतेके, मरट रोजी चैनते पिस्संतट। मरट मत्त हालतुन, माव पिस्सगत्तितुन बोरे बस्केन सोंची कियूर। मरट वडकुसीतंग गोष्टिनुन हेतु इर्रंतेर। इद मायनन सहज गुण। काकड, कोकुकुमुड रंडुते किलियंतंग। बत्ती, काकड किलिवडुन इद बत्त चप्पुड बबा इंजेर काकडुन रांगसींतट। अद्दे कोकुकुमुडु किलिवडुन पाटा इंतट। अनि अद किलिवड काह दांतट। मरट बद्दे मन्नी वेहवल पद्धतितेन अर्दो पर्पंचुन मेयवच्चु। 42, 42। जिंदगीते बद बसके वायनयो असके जरूर वांता। बद बच्च जेल मंदनयो अच्च जेल मात्रमे नी सरसो मनंता। बसके बतल दायनयो असके दांता। बद्देने निम आपुस पर्वी। नीके एदे मत्तल अद उंदिये। नी सरसो मत्तल अद्देन किम्मत करिकीसी पिस्वल। उंदुंदी जोक नेव कीसी दुक आयवन तांक, तप नावये इंजेर इंजी दब मनवले चोकोट। 43, 43। बत्तल सुट्टी कीयनयो करेमातेकेन, बदेन साटी मुन्ने ताकनयो करेमांता। मरट आदत आयले कठिन आतेके, अद चोकोटना आदत। सुट्टी कीयना इनवल सोंच कठिन आतेके अद मावा कमजोरी। इंदकेन सुक्तल धवरल आंगड़े, बद रंगनग्गा बुचडी कीतेके, अद रंग अद आंगीत तुंडंता। मावा मन गिरे अच्चोरे। तान बातल शिक्षण सीतेके अहने व्यवहार कींता। चोकोटना सोंचने मावा दिमाक निहतेके माकुन चैन मनंता। अद्दे करब सोंचने निहतेके मावा जिंदगी सप्पा नरकम आसि दांता। 44, 44। मा सिरमुट मत्त सोयरीक, दोस्तान, समाजने माव स्थानम, मरत समदीर्गटल डेग्गुर स्थानमने मंदना इंजेर इत्तेके, मंद रोप्पो बस्केट चोकोटना सोंच विचार मंदना। अस्केन माव जिंदगीते कम्मड डिस्संता। 45, 45। बहारी मत्तल चिक्लत तेरी, मंद रोप्पो माच मत्तूर मायनलीर सरसो जातीतुन वेल्ले नुकसान। 46, 46। मांदी उंडे वर्रोन आहन कीम, इहन कीम इंजेर वेहंतेर तप्पा वूर बत्तै कियुर। 47, 47। इद प्रकृति माकुन बच्चोरो करुसींता। मरट करिवट। अच्चोरे। सीवले तप्पा, येत्वल करेमायो इद प्रकृति, माहगटल बत्तै आसकियो। येत्वाल उंदिये करेमातोर मायनल, बस्केड कास्ततेन आसकीत कीसेरेन मनंतोर। 48, 48। मा बुद्धि चोकोट मत्तेके, मा तोड्डाल चोकोटनंग गोष्टिंग वांतंग। सोबते वड्क्वल उंदी कला। गोडिते वड्क्वल उंदी वरम। हर वर्रोर मायनंग चोकोटुन सूडवल, बत्तै रंदी सिल्वक चैंदे मनंतोर। वर्रोर वर्रोर वड्कुस्तेके माकुन बच्चोरो ताकत वातप मंदंता। डग्गुर आपति दुखने मत्तोर वोन मरट वडकुसेवल वोन खुशी गम्मत लागतेके, तान तेरी किस्मत, अदृष्टम, बत्तै मन्नो। आतल अदृष्टम भगवंतल माकुन सीता मोका इंजेर इत्तेके बच्चोर चोकोटना। इद तोड़सम कैलास गुरूजीन मंद रोप्पोड विचार। मनवल नार वागपुरा, जिल्ला आदिलाबाद।